Salamat kamalem dua. Jari malem ina takam kisah angker. Ina adalah bangunan salah satu terangker hang ina dua. Hang ruangan ina gaha naan penampakan. Aku heei numa daya naan lampu. Andri nasi ai daya mobil ulun. Iri dua. Paling gaha penampakan hang ina dua. Iri dua. Konon kisah ni ru dua. Hang ina na alah wawei dua, gaha kaluar. Dan lalan ina adalah lalan ma kabun dua. Hingka ina sebujurnya mahi penampakan. Sayang ina, sa naan ru alam ina. Ina na bangunan-bangunan angker, iru naan bangunan pada hang iru dua. Makani ina pasang lampu, aku pahe meru. Hang bangunan iru, apalagi mun rarieh uran, iru kaluar penghuni ini dua. Ini dua lah. Dinung. Mun na dinung bubujur lah. Bangunan ina. Ina mate ni isa, aru isa mate ni. Iri urung ni. Iri dinung. Alah eleh iri dua. Oke, dua lah. Aku pahe balawah-lawah dua. Daya sa siti dua, hang ina na aku kainam nyalani haut naan ulun hang ina dua maharung. Hanye puang sanang naan kehadiran ku hang ina dua. Jadi, aku pada laku dukungan, subscribe, dan like. Are, nuniro. Ayo dua lah. Terima kasih.